Kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng yom kuh kơ đĭ đăng kơ bơngai lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng đĭ đăng kơ 'nhŏng oh jê̆ ataih ưh tam băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lăm jơ phŭt 'nâu jơhngơ̆m tih kâu hiôk, hiôk đei 'bơ̆p hơdai bơ̆n dơ̆ng lăm tơdrong hŏk pơhrăm hơdai wă kơ hlôh nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng wă kơ bơ̆n chu yom lui kơ 'Bok Kei-Dei, păng arih pơm kiơ̆ kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei mă tơpă. Inh 'bok mục sư Thuơ̆. Jơ phŭt 'nâu đei tơ'bơ̆p hơdai bơ̆n, wă pơhrăm kơ bơ̆n hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bai mă 'bar, kiơ̆ kơ bơ̆n đei tơdă tơdrong pơhrăm lăm jơ phŭt 'nâu. Wă khan bai mă 'bar 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai kơ̆l sơngăn Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơ'bôh ăn kơ kon bơngai tơdrong Sư. Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơ'bôh ăn kơ kon bơngai bơ̆n tơdrong Sư. Tơpă mơ̆n bơ̆n lăng lăm chăl arih kon bơngai bơ̆n, Kră Yang tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n kon bơngai lăm tơdrong mă Sư đei pơm pơjing tôm tơdrong păl plĕnh la teh đak 'nâu. Bơ̆n 'bôh sơnglŏng păl plĕnh, bơ̆n 'bôh ka đak sĭ, bơ̆n 'bôh măt 'năr, măt khei, dôm tơdrong 'noh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei Sư pơjing ngăl. Sư pơjing 'noh ưh kơ trŏ kơ wă kơ bơ̆n 'bôh tôm tơdrong, tơdrong 'noh 'lơ̆ng rŏ ôh. Sư pơjing 'noh wă tơ'bôh ăn kơ bơ̆n, bơ̆n băt kơ Sư Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Sư bơih Tơ'ngla pơjing păng wă kơ bơ̆n tơ'bưh hăm Sư păng kuh Sư. 'Bok Kei-Dei Sư pơjing tôm tơdrong 'noh wă kơ bơ̆n ư-ang kơ Sư. Thoi noh bơih tôm tơdrong, tôm tơmam lăm teh đak 'nâu păl plĕnh ti, 'noh kư̆m jơ̆ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei Sư Tơ'ngla pơjing ngăl. Tơdah ưh kơ đơ̆ng Sư pơjing, kon bơngai bơ̆n ưh kơ băt ôh kơ tôm tơdrong 'noh. Păng tơdah ưh kơ đơ̆ng Sư pơjing, lu bơ̆n kư̆m ưh kơ đei gơh pơma nuh kơ tam jơ phŭt 'nâu. Bơ̆n gơh lăm jơ phŭt 'nâu, 'nâu yua tơdrong mơnat tih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ lu bơ̆n, tơhlôh ăn kơ lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt tơdrong Sư. Tơpă mơ̆n 'Bok Kei-Dei tơbăt ăn kơ bơ̆n lăm tơdrong Sư 'noh. Bơ̆n đŏk lăm sơ̆p ar Mathiơ, chăl 5, trong 45 sư chih thoi âu: Thoi noh na iĕm gơh jing kon 'Bok Kei-Dei 'Bă bơ̆n tơ plĕnh ti. Yua kơ Sư kư̆m 'mêm kơ lu bơngai 'noh. Na Sư ăn măt 'năr pơchrang hơdah kơ đĭ đăng bơngai. Mă bơngai pơm 'lơ̆ng, mă bơngai pơm kơnê̆. Sư ăn đak mi lei lăi. Sư ưh kơ 'mêm kơ bu wă pơdê bu ôh. Lăm sơ̆p ar Mathiơ chăl 5 trong 45. Wă khan 'Bă bơ̆n 'Bok Kei-Dei tơ plĕnh ti, Sư 'mêm, Sư ăn mă khan lu bơngai 'lơ̆ng, lu bơngai kơnê̆, Sư ăn đak mi, măt 'năr tŏ pơchrang lei lăi đĕch. Na bơ̆n 'bôh Kră Yang bơih Sư Tơ'ngla pơjing tôm tơdrong thoi noh. Sư ăn thoi noh wă kơ bơ̆n băt kơ Sư Kră Yang tih hloh. Ưh kơ đei yang nai dơ̆ng tŏ Kră Yang bơ̆n 'Bok Kei-Dei, păng ưh kơ đei yang nai dơ̆ng 'nguaih kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm Hơri Sô chăl 19, trong 2 chih thoi âu: Năr âu bơtho kơ năr dơning, măng âu tơ'bôh kơ năr đơ̆ng rŏng. 'Nâu wă khan Kră Yang Sư tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n wă kơ bơ̆n băt kơ Sư hăm tơdrong mă Sư pơjing măt 'năr, măt khei, bơ̆n 'bôh măng âu, măng to, thoi Sư pơma: Năr âu bơtho kơ năr dơning, măng âu tơ'bôh tơbăt kơ măng đơ̆ng rŏng. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Nâu bơih Kră Yang Sư tơ'bôh ăn lu bơ̆n gah tơdrong Sư pơjing thoi noh. Lei mơ̆n Sư kư̆m tai pơjing thoi noh, Sư wă bơ̆n băt kơ Sư. Mă lei đĭ jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n lăng tôm tơdrong noh, phŏ bơ̆n ưh kơ băt kơ 'Bok Kei-Dei ôh. 'Bok Kei-Dei Sư kư̆m dan mơ̆n tơdrong mă 'bar wă kơ kon bơngai bơ̆n băt kơ Sư Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh lăm sơ̆p ar Rôm chăl 2, trong 14 truh trong 15. Sư dan lăm jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n wă kơ bơ̆n băt kơ Sư. Thoi âu Sư đei chih thoi âu: Lu bơ̆n bơngai khul nai mă ưh kơ băt tơdrong juăt 'Bok Kei-Dei pơkă. Mă lei sư mă 'nah pơm trŏ kơ tơdrong noh, yua kơ lăm to sư tơchĕng trŏ, na sư pơm kiơ̆ hloi. Bơ̆n 'bôh sư pơm tơdrong trŏ na bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư kơnăl kơ tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong kơnê̆. Dah sư pơm yoch, sư kư̆m băt kơdih pơm yoch. Dah sư pơm 'lơ̆ng, sư kư̆m băt kơdih pơm 'lơ̆ng mơ̆n. 'Nâu tơdrong đơ̆ng 'Bok Kei-Dei dan lăm kon bơngai bơ̆n, đei tơdrong băt kơ bơ̆n kơdih. Bơ̆n pơm 'lơ̆ng, bơ̆n băt kơ bơ̆n pơm 'lơ̆ng tơpă. Bơ̆n pơm kơnê̆, jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ hiôk ôh. Yua kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei dan lăm bơ̆n, tơ'blŏk kơ bơ̆n, lăm jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n pơm glăi tơpă. Noh wă khan 'Bok Kei-Dei tơbăt ăn kơ bơ̆n, Sư Tơ'ngla pơjing lu bơ̆n wă bơ̆n băt kơ Sư Kră Yang thoi noh. Sư Kră Yang dan lăm bơ̆n tơdrong 'lơ̆ng wă bơ̆n băt kơ tơdrong 'lơ̆ng. Sư dan lăm bơ̆n mơ̆n wă bơ̆n băt kơ tơdrong kơnê̆, bơ̆n gơh weh wer, bơ̆n pơm 'lơ̆ng kiơ̆ trong 'Bok Kei-Dei Sư pơkă. Lei na 'Bok Kei-Dei Sư tơhlôh ăn kơ bơ̆n wă bơ̆n băt kơ Sư 'nâu. Bơ̆n pơhrăm lăm jơ phŭt 'nâu, Sư đei minh 'bar tơdrong thoi âu wă bơ̆n tơchĕng hơdai. Trong mă Sư ăn kơ bơ̆n băt kơ Sư. Mă minh, trong mă minh Sư wă kơ bơ̆n băt kơ Sư 'noh. Đơ̆ng Sư pơjing tôm tơdrong pal plĕnh lăm teh đak 'noh. Pơma kiơ̆ nơ̆r Yuăn sư khan qua cõi tạo vật. Wă khan kiơ̆ kơ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei pơjing tơ pal plĕnh lăm teh đak 'noh. Wă khan đei 'Bok Kei-Dei pơjing bơ̆n lăng măt khei, măt hơnglŏng, pal plĕnh ti, măt năr. Bơ̆n 'bôh tôm tơdrong 'noh 'noh, 'bôh 'lơ̆ng rŏ thoi noh 'noh. Ưh kơ trŏ kơ tơdrong 'noh đei kơdih ôh. Tơdrong 'noh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei Sư pơjing ngăl. Tơdah dang ei, bơ̆n đei băn ao, bơ̆n đei chơkhŏ, 'bot, bơ̆n đei gre, noh wă khan đơ̆ng đei bơngai sư pơjing tôm tơdrong 'noh ngăl. Ưh kơ đei, ưh kơ sĭ kơ trŏ khan tôm tơdrong 'noh đei kơdih đĕch ôh. Kư̆m khŏm đei bơngai pơjing. Lei na tôm tơdrong kiơ đei kư̆m đơ̆ng Tơ'ngla pơjing ngăl. Wă khan tơdrong kiơ đei noh đơ̆ng đei Tơ'ngla Sư pơjing tơpă. Ưh kơ đei minh tơdrong kiơ mă đei dang ei wă khan ưh kơ đơ̆ng Tơ'ngla pơjing ôh. Wă khan tơdah kon bơngai pơma khan kon bơngai lĕch đơ̆ng đŏk, dah lĕch đơ̆ng tơmam khŏng lŏng 'nâu to, bơ̆n băt noh ưh kơ trŏ ôh. 'Bok Kei-Dei pơjing tơdrong kiơ kư̆m khŏm lĕch tơdrong noh tơpă. Pă mơ̆n 'Bok Kei-Dei pơjing măt năr kư̆m khŏm đei măt năr. 'Bok Kei-Dei pơjing măt khei kư̆m athei đei măt khei tơpă. Noh wă khan Sư bơih mă Tơ'ngla pơjing. Sư Tơ'ngla pơjing kiơ̆ kơ tơdrong Sư tơchĕng 'lơ̆ng kư̆m kiơ̆ kơ tơdrong lăp trŏ thoi mă Sư dan kon bơngai bơ̆n gơh arih lăm noh. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơpă mơ̆n Kră Yang Sư pơjing mă kon bơngai ưh kơ hlôh ôh. Yua kơ Sư bơih Tơ'ngla mă hlôh wao Sư pơjing tôm tơdrong thoi noh wă tơ'bôh tơbăt ăn kơ bơ̆n Kră Yang Sư đei tơpă păng arih ling lang. Sư pơjing, bơ̆n đŏk thim lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih lăm sơ̆p hla bơar Hơri sô 19 trong mă 2, sư pơma thoi âu mơ̆n: Năr âu bơtho kơ năr tơning, măng âu tơ'bôh tơbăt kơ măng đơ̆ng rŏng. Lăm Hơri sô 19 trong 2, sư đei pơma thoi ei. Tơdah mă đŏk thim dơ̆ng lăm trong 1 chih thoi âu sư khan: Lu hơtăl plĕnh ră roi tơdrong ư-ang Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơ plĕnh ti tơ'bôh tơdrong jang đơ̆ng ti Sư pơm. Tơ plĕnh ti tơ'bôh tơdrong jang đơ̆ng ti Sư pơm. Wă khan Sư pơm tôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ noh, bơ̆n lăng pal plĕnh lăm teh đak noh. Măng năr noh bơ̆n băt kơ tơdrong ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Noh bơih tơdrong mă 'lơ̆ng rŏ 'Bok Kei-Dei. Wă khan Sư bơih mă lu bơ̆n trŏ kơ kơkuh, păng Sư bơih mă Tơ'ngla pơjing tôm tơdrong noh. Lei na bơ̆n ưh kơ kơkuh kơ tôm tơmam Sư pơjing ôh, bơ̆n athei kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei đĕch. Noh bơ̆n băt tơdrong 'Bok Kei-Dei Sư dan kư̆m đei măng năr ling lang thoi bơ̆n 'bôh dang ei. Noh wă kơ bơ̆n băt đơ̆ng Kră Yang Sư pơjing. Sư pơjing đei tŏ, bơ̆n mơn kư̆m đei tŏ. Sư pơjing tơdrong tơngiĕt, bơ̆n kư̆m băt kơ tơdrong tơngiĕt. Noh đơ̆ng Kră Yang Sư ăn, Sư pơjing wă kơ lu bơ̆n băt kơ Sư tơpă. Lei lăm đơ̆ng trong 2 truh trong 4 inh apinh đŏk kơ bơ̆n thoi âu dơ̆ng. Năr âu pơma bơtho kơ năr tơning. Măng âu tơ'bôh tơbăt kơ măng đơ̆ng rŏng. Ưh kơ đei nơ̆r pơma, ưh kơ đei jơwa re, kư̆m ưh kơ đei bu kơtơ̆ng nơ̆r lu sư. Mă lei nơ̆r lu sư pơma truh jơ̆p jang kơ teh đak. Păng nơ̆r lu sư kơtơ̆ng truh tôch teh đak. Tơ plĕnh Kră Yang pơm hnam pơsŭn ăn kơ măt năr bơih. Noh sư pơma wă khan Kră Yang bơih Sư Tơ'ngla pơjing tôm tơdrong thoi noh. Lei na bơ̆n ưh kơ kơkuh măt năr, măt khei, dah măt hơnglŏng, dah kông kơjung, dah 'long tih, dah đak jrŭ ôh. Bơ̆n gơh kuh 'nâu minh 'nu Kră Yang 'Bok Kei-Dei đĕch. Sư kư̆m tơbăt ăn kơ bơ̆n tơdrong mă Sư khĕnh, Sư blĕk, Kră Yang Sư blĕk kơ tơdrong kơnê̆. Đŏk lăm sơ̆p bơar Rôm chăl 1, đơ̆ng trong 18 truh kơ trong 32 noh. Pă mơ̆n lu bơngai pơm 'lơ̆ng, sư gô đei tơdrong 'lơ̆ng đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Mă lu bơngai pơm kơnê̆, 'Bok Kei-Dei gô pơhrăm sư. Nhen sư đŏk, apinh bơ̆n đŏk hơdai lăm Rôm chăl 1 trong 19. 'Bok Kei-Dei tơbăt kơ kon bơngai nhen dêh bơih gah tơdrong Sư đei tơpă. Lăm Rôm chăl 1 trong 19. Wă khan Sư tơbăt kơ bơ̆n Sư đei tơpă. 'Nâu dah bơ̆n đŏk thim đơ̆ng trong 18 tơ hơla dơ̆ng bơ̆n 'bôh Sư tơbăt kơ bơ̆n Sư đei tơpă 'nâu wă khan tơdrong kơnê̆ sư gô pŭ tơdrong phak. Păng tơdrong bơ̆n pơm 'lơ̆ng gô đei tơdrong arih ling lang thoi nơ̆r Kră Yang Sư đei pơkă 'nâu. Lei na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong pơm 'lơ̆ng ưh kơ trŏ bơ̆n pơm 'lơ̆ng kơdih ôh. Bơ̆n pơm 'lơ̆ng 'nâu wă khan bơ̆n băt kơ bơ̆n kơdih bơngai yoch, bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist 'Bok dŏng klaih chăl arih bơ̆n. Thoi noh bơih Sư jô̆ khan lu bơ̆n pơm 'lơ̆ng 'nâu yua kơ lăm Yêsu Krist đĕch bơ̆n pơm 'lơ̆ng. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơdrong mă Sư dan lăm kon bơngai bơ̆n, tơdrong pơm kơnê̆ noh ưh kơ lĕch đơ̆ng Sư ôh. Tơdrong pơm kơnê̆ noh đơ̆ng tơdrong kơnê̆ lĕch đơ̆ng yang Satan, yŏng pơgơ̆r yang kơnê̆, sư chă pơhlŭ jơ̆p jang kơ kon bơngai teh đak 'nâu. Wă kon bơngai bơ̆n pơm yoch, pơ̆k huŏng hơdai sư, nhen sư pơm yoch bơih. Lei lu bơ̆n kăl kơ arih pơm 'lơ̆ng tơpăt 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei. Minh năr 'nâu kơnh 'Bok Kei-Dei gô măn lê̆ tơdrong Sư wă sek tơlang đơ̆ng tơdrong arih lu bơ̆n pơm dang ei. Bơngai bu pơm 'lơ̆ng wă khan bơngai bu lui kơ Kră Yang Yêsu, sư gô đei tơdrong arih ling lang, ưh kơ lei liơ tôch, ưh kơ lei liơ tơplih. Na bơngai bu ưh kơ lui kơ Yang Yêsu, sư gô lôch lăm dơnâu ŭnh pơmat tat ling lang. Mă minh wă khan Kră Yang Sư tơbăt kơ bơ̆n tơdrong đơ̆ng Sư pơjing tôm tơmam păr plĕnh lăm teh đak 'nâu. Mă ƀar, Kră Yang Sư tơbăt kơ bơ̆n lăm tơdrong kon bơngai bơ̆n. Kon bơngai bơ̆n bơih mă Kră Yang Sư pơjing lĕch jrăp dêh. Bơ̆n lăng ôh tơmam tơ păr plĕnh ti tôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ. Đei 'mi tŏ kial. Lơ tơdrong nai dơ̆ng mơ̆n, bơ̆n lăng ôh tơdrong noh nhen thoi sĭt dêh, tơdrong noh 'lơ̆ng dêh, iă dêh. Mă-lei pă mơ̆n Ƀok Kei-Dei Sư pơjing kon bơngai bơ̆n hloh kơ tôm tơdrong noh. Kon bơngai bơ̆n đơ̆ng Kră Yang pơjing noh, sư đei tơdrong tơchĕng, sư đei tơdrong hlôh wao, păng đei tơdrong bơhngol arih lăm noh. Ưh kơ đei tơmam nai mă đei bơhngol arih thoi kon bơngai bơ̆n ôh. Pă mơ̆n wă khan lăng lu nhŭng, kŏ, bơbe noh, sư ưh kơ đei gơh tơdrong tơchĕng ôh. Sư arih mă nơ̆r Yuăn kiơ̆ khan bản năng, wă khan kiơ̆ thoi bơyan đĕch. Mă-lei Ƀok Kei-Dei pơjing kon bơngai bơ̆n noh đei pơma kiơ̆ nơ̆r Yuăn sư khan hữu thể có đạo đức, khôn ngoan và sống động. Noh wă khan đei tơdrong băt kơ tơdrong 'lơ̆ng păng tơdrong kơnê̆, păng gơh tơdrong tơchĕng, păng gơh arih pơpôi hơdai, noh kiơ̆ thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei Sư pơma pơkă. Lei na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Ƀok Kei-Dei tơƀôh ăn kơ kon bơngai tơdrong Sư wă kon bơngai băt noh. Sư dan kon bơngai bơ̆n bơih. Lăm sơ̆p hla ar Hơri So 94 trong 9 sư đei pơma thoi âu. Kră Yang Tơ'ngla pơjing hla đon ưh kơ kơtơ̆ng hă? Kră Yang Tơ'ngla pơjing măt ưh kơ ƀôh hă? 'Nâu wă khan Tơ'ngla pơjing kon bơngai bơ̆n 'nâu, đơ̆ng Ƀok Kei-Dei đĭ Sư pơjing. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, mă nơ̆r hơyơ pơtuah khan kon bơngai lĕch đơ̆ng 'nâu đơ̆ng to. Ưh trŏ ôh, bơ̆n lăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Ƀok Kei-Dei wă kơ bơ̆n băt Sư Tơ'ngla pơjing hla đon bơ̆n, Sư kư̆m Tơ'ngla pơjing măt bơ̆n ƀôh hơdah. Lei dôm tơdrong mă lăm teh đak 'nâu, đơ̆ng Sư pơjing ngăl, na Sư pơjing kon bơngai bơ̆n hloh kơ dôm tơdrong 'noh, wă kơ bơ̆n băt kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơ̆n. Lei na Ƀok Kei-Dei tơhlôh ăn kon bơngai bơ̆n, tơdrong Sư ăn kon bơngai bơ̆n noh, Sư pơjing kon bơngai bơ̆n. Bơ̆n đŏk thim dơ̆ng lăm nơ̆r Kră Yang Sư đei chih lăm Rôm chăl 1 trong 20 Sư đei pơma thoi âu. Rôm chăl 1 trong 20 Sư đei pơma thoi âu. Đơ̆ng Sư pơjing plĕnh teh sơ̆ khơ̆ dang ei, kon bơngai băt tôm tơmam đơ̆ng Ƀok Kei-Dei ngăl. Thoi noh kon bơngai băt nhen kơ Ƀok Kei-Dei, Sư Yang tơm mơsêh mơyang ưh kơ tôch. Mă-lei kon bơngai bơ̆n khan ưh kơ đei Ƀok Kei-Dei 'mơ̆i. Kon bơngai bơ̆n hơlĕnh dêh tơpă. Inh apinh đŏk lăi nơ̆r Kră Yang Sư chih lăm Rôm chăl 1 trong 20. Đơ̆ng Sư pơjing plĕnh teh sơ̆ khơ̆ dang ei, kon bơngai băt tôm tơmam đơ̆ng Ƀok Kei-Dei ngăl. Thoi noh, kon bơngai băt nhen kơ Ƀok Kei-Dei Sư Yang tơm mơsêh mơyang ưh kơ tôch. Mă-lei kon bơngai bơ̆n oei khan ưh kơ đei Ƀok Kei-Dei 'mơ̆i. Kon bơngai bơ̆n hơlĕnh dêh tơpă. 'Nâu wă khan, Kră Yang Sư pơjing tôm tơdrong 'noh wă kơ bơ̆n băt kơ Sư Kră Yang Tơ'ngla pơjing. Lei na kon bơngai bơ̆n dang ei 'maih hŭt lê̆ Ƀok Kei-Dei, wă tơchĕng kiơ̆ kơ kơdih kâu, tơchĕng hlôh wao kơdih, khan ưh kơ đei đơ̆ng Ƀok Kei-Dei pơjing. Lei na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n, apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư tơgŭm bơ̆n, kơ bơ̆n hlôh Kră Yang Sư pơjing kon bơngai bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt kơ Sư păng kuh Sư. Sư đei chih mơ̆n lăm sơ̆p hla bơar, đei đŏk kơ bơ̆n thim tơ âu lăm Tơdrong Jang lu jơ̆ng ƀang đei chih, kơ ƀok Luka sư đei chih nah, lăm sơ̆p hla bơar Tơdrong Jang chăl 14 trong 17. Mă-lei Ƀok Kei-Dei ăn kơ iĕm tôm tơdrong Sư mơnat wă kơ iĕm băt kơ Sư oei arih. Sư ăn kơ iĕm đak 'mi đơ̆ng plĕnh, trŏ kơ bơyan đei ƀa lơ, đei tơmam sŏng sa mah rơkah rơkai. Păng Sư ăn kơ iĕm đei jơhngơ̆m chơt hiôk. 'Nâu nơ̆r Kră Yang Sư khan. Mă-lei Ƀok Kei-Dei ăn kơ iĕm tôm tơdrong Sư mơnat wă kơ iĕm băt kơ Sư oei arih. Wă khan, Ƀok Kei-Dei Sư ăn kơ bơ̆n arih dang ei, wă kơ bơ̆n băt kơ Sư Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Na Sư ăn kơ bơ̆n đei đak 'mi đơ̆ng plĕnh. Păng trŏ kơ bơyan đei ƀa lơ. Đei tơmam sŏng sa mah rơkah rơkai. Păng Sư ăn đei jơhngơ̆m chơt hiôk. Kon bơngai bơ̆n ưh gơh pơm 'mi ôh. 'Mi đơ̆ng Ƀok Kei-Dei Sư pơjing. Kon bơngai bơ̆n gơh pơm, bơ̆n lăng hơgei lăm teh đak 'nâu. Nơ̆r Yuăn sư pơma khan khoa học công nghệ dang ei. Hơgei dêh. Mă-lei pơm tơdrong 'mi ưh gơh ôh, đơ̆ng Ƀok Kei-Dei Sư pơjing đĕch. Sư ăn kial thu anih 'nâu anih to, Sư tuh ăn đak 'mi anih 'nâu anih to, Sư ăn trŏ kơ bơyan đei ƀa lơ. Bơ̆n băt Ƀok Kei-Dei Sư ăn đei đak 'mi 'noh kư̆m trŏ thoi bơyan, kiơ̆ thoi Sư đei tơchĕng hlôh ƀôh hơđăl rơđah, wă tơgŭm kon bơngai bơ̆n băt kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei tơpă. Thoi noh mơ̆n lăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei Sư chih lăm sơ̆p hla bơar Mathiơ chăl 5 trong 45. Thoi noh na iĕm gơh jing kon Ƀok Kei-Dei Ƀă bơ̆n tơ plĕnh ti. Yua kơ Sư kư̆m 'mêm kơ lu bơngai 'noh. Na Sư ăn măt 'năr pơchrang hơdah kơ đĭ đăng bơngai. Mă bơngai 'lơ̆ng, mă bơngai kơnê̆. Sư ăn đak 'mi lei lăi mơ̆n. Ưh kơ 'mêm kơ bu wă pơdê kơ bu ôh. 'Nâu Ƀok Kei-Dei pơjing kon bơngai bơ̆n. Sư kư̆m ăn tôm tơdrong wă kon bơngai bơ̆n lei lăi. Thoi lăm âu 'noh. Sư đei pơm ăn đak 'mi kơ lu bơ̆n. Hăm Sư pơchrang hơdah Sư kơ đĭ đăng kon bơngai bơ̆n. Sư ưh kơ pơdê kơ lu bơngai 'lơ̆ng dah bơngai kơnê̆ ôh. 'Noh wă khan Sư ăn kon bơngai bơ̆n lei lăi. Mă-lei ning mônh, kon bơngai bơ̆n gô roi lăi 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei, lu bơngai 'lơ̆ng păng lu bơngai kơnê̆ 'noh. Lu bơngai 'lơ̆ng sư gô mơ̆t tơ anih pơlei 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei mă 'măn boih kơ lu sư. Lu bơngai kơnê̆ 'nâu sư gô chu iŏk, pŭ iŏk tơdrong phak đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yua kơ sư pơm kơnê̆, sư ưh kơ lui kơ Kră Yang Yêsu ôh. Mă wă kơ bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hli yom kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yua kơ Sư tơ'ngla pơjing tôm tơdrong 'noh. Sư pơjing tôm tơdrong 'noh, Sư tơ'bôh ăn kơ bơ̆n wă kơ bơ̆n băt kơ tơdrong Sư păng lui kơ Sư mă tơpă. Lei na tơdrong gĭt kăl kơ 'Bok Kei-Dei Sư mơnat tơ'bôh ăn kơ bơ̆n tơdrong Sư ăn kơ kon bơngai bơ̆n 'noh. 'Noh wă khan Sư tơbăt ăn kơ bơ̆n tơdrong mơnat tih đơ̆ng Sư. Kră Yang Sư ăn kơ bơ̆n tơdrong, tôm tơdrong bơ̆n đei 'bôh 'noh hei, wă kơ bơ̆n băt kơ tơdrong Sư mơnat tih ăn kơ lu bơ̆n. Sư ưh kơ ling lang. Tơdrong 'mêm Sư gô minh jơ phŭt hơyơ kơnh gô Sư pơtôch lăm teh đak 'noh. Wă khan bơngai bu lui kơ Sư gô đei tơdrong arih ling lang. Bơngai bu ưh kơ lui kơ Sư truh kơ năr Yêsu jur, dah truh kơ năr mă 'Bok Kei-Dei drâu tơdrong arih sư, sư lôch lăm brŏk tơ teh 'noh. Sư gô pŭ tơdrong phak pă đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ phŭt 'nâu wă khan, lei bơ̆n kăl kơ băt tơdrong 'mêm Sư. Tơdrong 'mêm Sư thoi yơ? Tơdrong 'mêm Sư, Sư ăn Kră Yang Yêsu mă Sư kư̆m 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Sư jur lăm teh đak 'nâu chu pŭ tơdrong yoch, lôch pơmat yua kơ tơdrong yoch inh păng đĭ kơ đăng kơ kon bơngai bơ̆n lăm teh đak 'nâu. Thoi noh boih nơ̆r Kră Yang Sư pơma, Sư chih khan thoi âu: Bơngai bu lui kơ Kon Sư huay kơ lôch hiong ôh, bơngai noh gô oei hơdai hăm Sư arih ling lang. Lei dah bơngai bu ưh kơ lui kơ Kon Sư Yêsu, mă sư lui tơdrong 'nâu tơdrong to, sư ưh kơ đei gơh kơ mơ̆t tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei ôh. Dang ei yang kơnê̆ sư chă trong lơ tơdrong, wă pơrăm tơdrong lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Sư ăn kơ khan tơdrong lui 'nâu, tơdrong lui to, wă kơ bơ̆n băt khan ôh 'noh đei tơdrong arih ling lang, ưh ôh. 'Ngoaih kơ Yêsu ưh kơ đei yang nai dơ̆ng wă dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Minh 'nu Yêsu Krist đĕch 'Bok dŏng pơklaih. Minh 'nu Sư đĕch gơh huay iŏk tơdrong yoch lu bơ̆n. Lei ôh bơ̆n ưh mơ̆t lui liơ. Bơ̆n, dah bơ̆n lui tơpă kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n lui ngeh Kră Yang 'Bok Kei-Dei thoi nơ̆r inh đei bơtho tơ'bôh kơ bơ̆n lăm jơ phŭt 'nâu. Păng lu bơ̆n kư̆m gơh krao khan rok inh lăm jơ phŭt 'nâu. Dah bơ̆n đĭ jơhngơ̆m bơ̆n lui ngeh tơpă kơ Kră Yang Yêsu, bơ̆n krao khan rok inh jơ phŭt 'nâu. Bơ̆n đei tơdrong arih ling lang boih, mă bơ̆n lôch lai yơ kơnh, kư̆m dai huay pă hli krê boih, bơ̆n đei tơdrong arih lăm 'Bok Kei-Dei tơpă boih. Bơ̆n dah bơngai bu lui jơ phŭt 'nâu, pinh krao khan rok inh thoi âu. Kơkuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Ih Tơ'ngla pơjing tôm tơmam, tôm tơdrong, pal plĕnh ala teh âu. Ih pơjing kon hơbŏ thoi rup Ih. Mă lei kon ưh kơ kơkuh kơ Ih. Kon pơm lơ tơdrong yoch. Pinh Ih yua pham kăp Kră Yang Yêsu Krist mă lôch tang kon tơ 'long pơglang. Pinh Ih sŭt đĭ tôm tơdrong yoch kon đei pơm. Jơ phŭt 'nâu kon pơih jơhngơ̆m sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist pơm 'Bok Pơtao pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m kon. Pinh Ih ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih dui ba kon lui kiơ̆ Ih dĭng đĭ chăl arih. Kon bơnê kơ Ih. Kon krao khan đĭ jơhngơ̆m sơng iŏk yua hơnăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Tơdah bơ̆n krao khan đĭ jơhngơ̆m thoi noh hăm đon lui bơ̆n lui ngeh tơpă kơ Kră Yang, lei jơ phŭt 'nâu bơ̆n đei tơdrong arih ling lang boih. Dah bơ̆n đei krao khan thoi noh boih lei bơ̆n, dah jê̆ bơ̆n ưh kơ đei lăm hnam kŭm, bơ̆n adrin chă hnam kŭm kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lu bơngai lui Tin Lành. Bơ̆n chă anih 'noh bơ̆n gơh sinh hoạt hơdai sư, bơ̆n gơh tơ'bôh ăn bơ̆n kơ minh 'nu bơngai kon 'Bok Kei-Dei tơpă boih. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei păng kuh đĭ đăng lu bơ̆n đei adrin mơ̆ng iŏk bai bơtho 'noh.